Сыктывкарын пансис «Музыкальный камертон земли Коми» медводдза фестиваль, мый сиӧма композитор Александр Осиповлӧн чужӧмсянь 100 во тырӧмлы. Куратов нима литература музейын республикаса конференция дырйи сёрнитісны композиторлысь наследие видзӧм йылысь. Восьтісны выставка «Звени, коми песня». Национальнӧй библиотекаын юргасны Александр Осиповлӧн сьыланкывъяс, а ставлы тӧдса «Катшасинъяс» выль ног петкӧдласны Национальнӧй галереяын. Став йылысь паськыдджыка Анастасия Тюрнина. Тайӧ, буракӧ, Александр Осиповлӧн медся нималана сьыланкыв. Кывъясыс Серафим Поповлӧн. Чужис сійӧ 1962-ӧд воын и медводдзаысь Сыктывкарын юргис радиопередача дырйи. Сійӧ кадсянь «Катшасинъяс» лоисны йӧзкостсаӧн. Кыв да нотаяссӧ йӧзӧдлісны 60–80-ӧд воясся сьыланкывъяслӧн быд сборникъясын. Со на пиысь ӧти. Выставкаын шылад гижысьлӧн ас эмбур: уджалан книжка, нота, гижӧдъяс. Медводдза профессиональнӧй коми композиторлысь наследие видзӧны, но медводз, дерт, чужан Шойнатыас. Посмотрите, пожалуйста, на эту фотографию. Она была сделана у нас в Сторожевске более 90 лет тому назад. Здесь вы видите мальчика лет 9 рядом со своей мамой. По их одежде можно сказать, что они люди небогатые, из простой крестьянской семьи. Именно в такой семье и родился будущий композитор. Пройдет время, и про этого мальчика в нашем селе будут с гордостью говорить: «А пиыс тай Яков Дарьялӧн композитор, а сын-то у Яков Дарьи композитор». Шойнаты сиктса история музейӧ виртуальнӧй экскурсия нуӧдӧ 10-ӧд классын велӧдчысь Варвара Макарова. Нималана земляк йылысь вермас висьтавны уна. Чужліс Александр Георгиевич 1923-ӧд воын. Быдмис челядь керкаын, сизим класс помалӧм бӧрын веськӧдліс Кулӧмдінын асшӧр оркестрӧн. Сэсся пырис Вӧлӧгдаса музыкальнӧй училищеӧ, ворсіс домра да скрипкаӧн. 41-ӧд воын ас кӧсйӧм серти муніс фронт вылӧ, доймаліс, и та вӧсна эз нин вермы ворсны шылада инструментъясӧн. Велӧдчис Москваын Гнесиных нима институтын да консерваторияын, лоис хормейстерӧн. Уджаліс Коми АССР-са ансамблькӧд, Грозный да Сыктывкарса радиолӧн хоркӧд. Вӧліс Коми Республикаса филармонияын художественнӧй веськӧдлысьӧн, зілис Сыктывкарса музыкальнӧй училище да Москваса консерваторияын. Гениальный человек, безусловно. Тайӧ збыль енбиа морт. Сійӧ медводдзаӧн став страна пасьтала юӧртіс коми сьыланкыв йылысь. Медводдзаӧн гижис диссертация. Медводдзаӧн помаліс аспирантура. Медводдзаӧн велӧдіс консерваторияын. Композиторъяс котырӧ первойӧн пырис. Александр Осипов Комилӧн районъясӧ ветлігӧн чукӧртіс матӧ 200 йӧзкостса сьыланкыв. На подулын дасьтіс инструментъяслы шылад. Туялӧмъяс серти и гижис «Коми войтырлӧн сьыланкывъяс» диссертация. Тайӧ туялӧмыс лоис медводдзаӧн. У него статья вышла в 62-м году. Сылӧн 62-ӧд воын статья петіс «Югыд туйын». Нимыс «Коми йӧзкостса шылад йӧзӧ». Тайӧ кывъясыс сылӧн творчество йылысь, сылӧн вын, радейтӧм, удж йылысь. Осипов колис матӧ 150 сьыланкыв коми поэтъяслӧн кывбуръяс вылӧ. Гижис спектакльяс вылӧ шыладъяс, инструментъяс, выльмӧдіс йӧзкостса сьыланкывъяс. Предстоит ещё, наверное. Колӧ корсьны архив, мый колис Москваын олӧм бӧрын. Сэні оліс бӧръя воясӧ. А Национальнӧй библиотекаын архивыс озыр, вуджӧдӧма цифра вылӧ. Аддзыны позьӧ электроннӧй небӧгаинысь. Коми композитор Осиповӧс шуӧны лирикӧн. Весиг чужан му радейтӧм йылысь сьыланкывъясыс норӧсь. Осипов. Осипов — тайӧ коми сьыланкывлӧн классик, «Катшасинъяс» ми пыр сьылам. Челядьлӧн котыръяс тшӧтш. А талун «Свирель» сьылӧ Удораса частушкаяс. Меным найӧ ёна сьӧлӧм вылӧ воӧны. Гуся мӧвпӧс олӧмӧ пӧрті. Удораса частушка да мукӧд сьыланкывъяс Александр Осиповлӧн юргасны «Коми мулӧн музыкальнӧй камертон» медводдза фестивальлӧн гала-концерт дырйи. А со «Катшасинъяс» сьыланкывъяса букет чукӧртасны Национальнӧй галереяын. Анастасия Тюрнина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.